Mii dash i'iw waa-ni-dazhindamaan i'iw aadizookeng. Ishke imaa ni-naanaagadawendamaan i'iw akeyaa gaa-izhi-nitaawigi'ind a'aw Anishinaabe-abinoojiinh, ishke nebowa imaa gii-achigaade ge-ni-naadamaagod a'aw, a'aw gwiiwizens maagizhaa gaye ikwezens. Ishke dash i'iw ani-gichi-aya'aawid oniigaaniimiwaang i'iw akeyaa ezhi-nitaawigi'ind a'aw abinoojiinh, gaawiin odaa-wanendanziin i'iw Anishinaabewid. Mii i'iw da-ni-aangwaamitood gaye gaa-izhi-miinigoowizid a'aw Anishinaabe. Gaawiin i'iw odaa-ni-mamoosiin i'iw sa noongom nebowa a'aw weshki-bimaadizid eni-izhichiged i'iw okwi'idiwaad, anooj baa-izhichigewaad, inigaa'aawaad iniw owiiji-bimaadiziimiwaan, ingiw gangs ezhi-wiindang a'aw chi-mookomaan. Ishke dash i'iw dibishkoo akeyaa gaye niin gaa-izhi-nitaawigi'igooyaan, naa go gaye nebowa ingiw indinawemaaganag. Mii go gaye dibishkoo gii-aadizookewaan iniw ogitiziimiwaan, maagizhaa gaye awiya akiwenzii maa mindimooyenh imaa endanakiid besho. Mii iw biboonagak azhigwa a'aw Biboonike bi-dagoshimoonod, mii iw apii eni-aadizookeng. Ishke mii iw apii eni-miinind a'aw gechi-aya'aawid a'aw gekendang iniw aadizookaanan weweni iniw asemaan, maagizhaa gaye waabooyaan, aniibiish o-miinaawaad waa-ayaawaad i'iw da-ni-aadizooked. Ishke dash a'aw mindimooyenyiban gaa-nitaawigi'id, mii iw apane gaa-aadizookawid. Geget nebowa iniw aadizookaanan ogii-gikendaanan a'aw mindimooyenyiban. Ishke gaye gaa-izhid: "Wiikwajitoon da-goshkoziyan. Gego nibaaken, weweni bizindan imaa aadizookaanan. Ishke ingiw endazhinjigaazojig imaa aadizookaaning manidoowaadiziwag ingiw. Ishke mii imaa ge-ondinigeyamban, gidaa-zhawenimigoog ingiw eni-dazhinjigaazojig imaa aadizookaaning da-ni-miinigoowiziyan i'iw menidoowaadak ge-ni-bimiwinigoyan, ge-ni-naadamaagoyan giniigaaniiming go." Mii iw gaa-izhid a'aw mindimooyenyiban. Ishke dash i'iw azhigwa bi-dagoshing a'aw Gaa-biboonike, mii iw apii gii-ni-asemaakawag a'aw mindimooyenh. Mii iw gii-ni-maajitaad aaningodinong endaso-dibik gii-aadizooked, dadibaajimaad iniw aadizookaanan biinish gaye iwidi sa azhigwa ani-maajiseg i'iw gikinoonowin. Mii iwidi apii gii-ni-noogitaad, gii-ni-wiindamawid a'aw mindimooyenh. "Ishke mii iw waa-izhichigeyaan," gii-ikido. "Weweni niwii-toodawaag ingiw aadizookaanag gii-izhi-aajimagwaa." Mii dash imaa miinawaa ani-aadizookeyan, weweni dash imaa da-ni-azhegiiwewaad gaa-onjikaawaad ingiw ingiw aadizookaanan, gii-ikido a'aw mindimooyenh, weweni gii-doodawadwaa. Ishke gaye bakaanad i'iw. I'iw, ishke wiin a'aw wayaabishkiiwed iko eni-dazhindang, ani-dibaajimod, mii ganabaj iniw fairy tales ezhi-wiindamowaad. Ishke gaawiin ingiw manidoowaadizisiiwag imaa dezhimaawaajin. Gaawiin gaye gegoo imaa aapiji ayaamagasinoon ge-ni-naadamaagod a'aw abinoojiinh oniigaaniiming. Ishke dash imaa ani-aadizooked wiin a'aw Anishinaabe, nebowa imaa ayaamagad da-gikinoo'amawind a'aw abinoojiinh weweni da-ni-doodawaad iniw owiiji-bimaadiziiman, weweni da-ni-doodang gakina gegoo omaa akiing, naa da-ni-apiitendang i'iw wenda-manidoowaadak. Nebowa imaa ayaamagad. Ishke dash i'iw, iniw aadizookaanan nebowa, mii imaa ani-dazhinjigaazod a'aw manidoo enawemang, giningwanisinaan a'aw Wenabozho. Ishke ginwenzh imaa ogii-pi-wiijiiwaan iniw odanishinaabeman. Ishke gii-manidoowaadizi, naa-go gaye anishinaabeng gaye gii-inaadizi, gii-ni-inendaagozi. Gii-kagiibaajichige aano-go gii-manidoowaadizid a'aw Wenabozho. Ishke gaye iniw ogookomisan ogii-wiij'ayaawaan. Mii a'aw Gookomisakiinaan ezhi-wiinind. Mii iniw ogookomisan, biinish gaye iniw owiij'ayaawaan. Mii iniw nebowa iniw aadizookaanan imaa ani-dazhinjigaazod a'aw Wenabozho. Naa-go gaye aanind ingiw awesiinyag gaye imaa ani-dibaajimaawan, ani-dazhimaawan. Naa gaye a'aw gwiiwizens, mii a'aw apane gaye gaa-tazhimind. Omigiinaaz gii-izhi-wiinaa a'aw gwiiwizens. Mii imaa aano-go inigaazid a'aw gwiiwizens, inigaawenimind, mii i'iw apane go gashki'ewizid i'iw wegonen waa-ayaang. Ishke dash i'iw, mii i'iw gaa-inendamaan gaye niin i'iw megwaa gii-gikinoo'amaagooyaan gii-kwiiwizensiwiyaan. Mii dash i'iw manidoowaadadoon geget ingiw aadizookaanan. Apegish i'iw ani-mashkawaamagak, ani-bi-azhegiiwemagak imaa ingiw giniijaanisinaanig da-gikinoo'amawindwaa miinawaa a'aw gaye Anishinaabe gaa-izhi-miinigoowizid. Geget ishkwaata'oonwewizi a'aw Anishinaabe. Geget inigaa'idizo ani-aanawendang nebowa a'aw Anishinaabe gaa-izhi-ina'oonwewizid.